Pano ke pa kipwilo kya Chindwin Evangelical Church wa mu Zambia mu nkambi ya Kabwe, mu kibunji kya Central Province, apo papwijile bantu pa juba ja pa Mulungu, na kushinkwa ku mwingilo wa kutenteka maboko ba Pastor Naftali Jikoma Musansa, kwikala ke Reverend mu kipwilo kya Evangelical Church wa mu Zambia. Byaubile bantu bashonkena mu kachi ka kipwilo, bishimina bya kipwilo pano byatendekele kufika, kutendekelapo ba Regional Bishop ba Reverend Benson Banda, ne ba Deputy Bishop ba Reverend John Muyutu. Bapeleleko kufika bajinga ba Bishop ba kipwilo kya Evangelical Church in Zambia, ba Reverend Paul Mususu, apa kabiji ne bena kwabo. Bebatambwijile pa kipwilo ku bantangi, ne kwibapa maluba a kwibambila'mba mwaiyaipo mwane, apa bino batendeka ne kwimuna bantangi batantamine na kwibatambwila pangye ya kipwilo. Pano ba Bishop bebatwejeje mu kachi ka kipwilo, ne kwibapa pa kwikala. Balondejilepo kutwela bajinga bantangi ba kipwilo kya Chindwin, abo bashinjikinyenga kisungu, ba Pastor Musansa, batentekelwenga maboko pa jino juba. Mu kutendeka mingilo yonse ya jino juba, kwajinga kwimba lwimbo wa kisalala wa kuba'mba Mupashi ntangi wetu, mwikale ne atweba, mino palondela ne mulombelo kufuma ku ba Reverend Fitrick Chitengi. Kwajinga ne kwimba nyimbo ya makolasi, mino palondela ne kulumbulula benyi bapwijile mu kino kipwilo pa jino juba, kutendeka na ba Bishop ne bena kwabo. Byonka byo bamba'mba bipupu bya lelo yo mitwanshi ya kulutwe, kwajinga kwita bana babacheche, kuba'mba nabo bamweshe byo boba kimye kya mafundisho abo. Kabiji kwajinga bibayishile na kwimba lwimbo wa mu mulaka wa Kinyanja, ye baimbile saka bateka ne michima kwa kubula kukolomoka ne. Pano ba Bishop baimene ne kulenga kije kya kutenteka maboko, nobe mwayila lutangijilo lwa buku wa mizhilo wa kipwilo kya ECZ. And now, by the authority given to me by the Lord through the Evangelical Church in Zambia, Evangelical Church from Zambia, the presiding bishop and chairman of the Ordination Council, ukuba shikofu wa lukuta lwa Evangelical Church, kabili ne ntungulushi wa Ordination Council, a gazetted minister in Zambia of the Gospel of our Lord Jesus Christ, kabili shimapepo umwalola amafunde, kabili no mukulu umwalola Yesu, ukwito kwa kwa Yesu Kristu. I hereby constitute and call to order the Evangelical Church in Zambia Ordination Council. Baichile ba Regional Bishop ba Reverend Banda kulumbulwila kipwilo bwikalo bwa ba Pastor Musansa, kufika ne juba ja kwibatenteka kwa maboko. Musansa was born in Kitwe on 26th December 1980. He is the firstborn in the family of seven, two boys and five girls. On 25th December 1995, Naftali accepted Christ to be his Lord and the personal Savior at Mukinge Local Church. Naftali did a number of theological training, and he obtained diploma in pastoral with education at Theological College of Central Africa, TCCA, in the year 2009. He obtained Bachelor of Arts in Pastoral with Mission at the Evangelical University in the year 2016. Naftali is studying towards master's program. His experience from the year 2010 to 2023, he served as a pastor at Chifu Evangelical Church in Zambia. He also served as a district overseer of Luando District Church Council in the Copperbelt. Pano kyafikile kimye kya kusapwila mambo a Lesa, kabiji ba Bishop Mususu basapwijile kyakosa pa mambo a bamembala banyemena kukeba kwibatenteka maboko ku bantu betela'mba bashingwa ba Yehova, bo babula ne kuyuka bulongo ne kuba'mba bena kutambula bikuta, misansa ne milumba ya bandemona. Paul says, "Do not lay your hands anyhow." Paulo alelanda ukweba ati, In 1 Timothy chapter 5, verse 22. Mwilabika indupi mu nshila ishaye. Do not be quick to lay hands, chile inge le inge. Mwilabutukila ukubika indupi, kule kubutukila. Okay? So there are two things. Lelo kuli ifintu fibili. You should also not allow somebody you don't know to lay their hands on you. Eico tamufwile ukuleka umuntu uo tamwaishiba ukweba ati abike indupi pali imwe. No, papa, just remain here. Papa, papa. The papa you don't even know. Papa uyo tamwaishiba no kwishiba. You don't even know where he's coming from. Tamwishibe no kuntu alefuma. Just because someone has said he's a papa. Chikulu fye nalanda ati papa. "No, man of God, just say a word." Man of God, landa bile shuwina ala mufwa. And he says, "No, you don't come empty-handed." Wale come out. Not a kukurutu. "No, Bishop, I want you to bless me." You should not allow anyone you don't know to lay hands on. Naimwe kabili mwilaleka umuntu ushamishiba ukwe Equally, they can transfer demonic powers upon you. Limo kuti bafunye fya ngulu babika pali naimwe. Ba Bishop Mususu kabiji bajimwine ne basapwishi ba mambo a Lesa kuba'mba bafwainwa kwilama bulongo. Kabiji kechi bafwainwa kusulwa malwa kukwata pa baana babakazhi, nangwa bamuka bene beya mukachi ka kipwilo ne. You know, as a pastor, Nga shimapepo, you are not only an example for people to look on. Te imwe, tamwaba fye chakumwenako ku bantu ati balesambililako. But you have to be faithful. You must prove to be faithful. People have entrusted to the church their daughters. Huh? Abantu balipeela ku lukuta abana babo abanakashi. The parents do not fellowship with us. They are not members of the Evangelical Church. Abafyashi babo limo tabapepa na ifwe. But they have entrusted their daughters to us. Lelo balisuminisha ukweba ati abana babo abanakashi bese kuli ifwe. Some husbands we don't fellowship with. Bamo abena myabo tatupepa nabo. They have entrusted their wives to us. Balisuminisha ukweba ati abakashi babo bese tulelongana. Kizhila. Te chakwesha. Don't touch. Te chakwikatako. Be faithful. Beni abachi Are you listening to me? People have trusted you with their wives, then you jump on them. Abantu nabamichetekela na bakashi babo, elyo nomba mwachite ifyo. Stewards, any steward of God's ministry, Uyo onse mwakasunga prove faithful. You must be trustworthy. Afwile alanga wachinga, afwile wacetekelwa. People should be able to send their daughters, they are able to send their wives, knowing they are protected. Kuti batuma abana, kabili kuti batuma na abakashi, nabeshiba ukweba ati nabacingililwa. And I'm not speaking to Pastor Musansa alone. Every one of you who are stewards of God's ministry, zip up. And I'm serious about it. Don't destroy the testimony of what God has entrusted to you. Hallelujah. Amen. Ba Deputy Bishop ba Reverend Muyutu pano baimikile ba Pastor Musansa ne kwibepuzha mepuzho a lulayañano lwa mingilo yo batambwilenga, kabiji ne abo bakumbwilenga. Do you believe the scriptures of the Old and New Testament to be the word of God, that they are the only rule of faith and practice, and that the gospel of Christ is the power of God unto salvation to everyone that believes? I do. Do you solemnly promise to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth? I do. Panyuma ya kuswa kulondela malamuna onse mwapita uno mwingilo, pano ba Pastor Musansa bebafukamishe panshi ne kwibatenteka maboko ku mabishop bonse basatu bajinga mu kije kya kutenteka maboko, saka bebalombelela amba, Lesa wibasala, wibeta, ebalame, ebape maana, ebape mukonsha ne bulume bwa kwingila mingilo yanji. Ba Bishop Mususu bo bapeleleko kulomba, kabiji balombele kya kuba ne jisulwila tupu nobe bebechila mema. Pano kwajinga kubijika kupana kwa bu Reverend ku ba Pastor Musansa, panyuma ya kwibatenteka maboko. I now declare you to be ordained to the office of Christian ministry. May God bless you, and may His Spirit be upon you always. I now give you the right hand of fellowship as a symbol of accepting you into ministry. In Jesus' name. God bless you. God bless you, man. Thank you. Kwajinga ne kwibavwika ntene nshitoka ya bu Reverend. Mino pa bebamwesha ne ku kipwilo, saka babena kumwemwesela. Balondejile milombelo ya kulombelela ba Reverend Musansa pamo na bena kwabo. Kabiji uno mwingilo waingijiwe na ba Reverend Mukonda ne ba Reverend Chitengi, bishimina ne mitwanshi ya kala mu kipwilo kya Evangelical Church. Kwajinga pano ne kwibapa kete, nangwa amba certificate of ordination, bwa kujilwila kutentekwa ne kutambula kwa bu Reverend mu kipwilo kya Evangelical Church. Bainetu kufuma mu jibumba ja ba Lumvwañano Choir, bafumine mu kipwilo kya Chifubu Evangelical Church mu nkambi ya Ndola, baimbile lwimbo wa kukosesha ba Reverend Musansa mu mwingilo ye batambwile. Ba Reverend Musansa bakumbwile ku luno lwito ne kusanchila bantu bonse batolelemo lubaji mu uno mwingilo. Kwajinga ne kwibapa bupe, apa kabiji ne kwibemuna kutendekelapo ku bantangi ba kipwilo. Batata ba Reverend Lewis Jikoma Musansa, bashabo ba Reverend Naftali Jikoma Musansa, kana baumvwine byepi pa kumona mwanabo mubeji walondela ngayo yabo? Ke lusekelo lwine, ne kya buneme bwine, ku myaka yobe kasa ukiji pa ntanda watanwako ku byawama byakonsha kumweka mu baana. Mambo ke jishuko jikatampe, kabiji ke kimo kyo tumwenamo buneme bwakila pa bunonshi bwa mali, silver ne gold. Mambo tata, inge kuji kyamwenejilemo Lesa lusekelo mu byonse ke mu mwananji. Wamba ne kwamba mo namwena lusekelo. Pano nge ubena kwamba mu mwana mo namwena lusekelo, awa mwana waishile kumanama, ne kumona malwa, ne kulengululwa ku bantu. Pano Lesa wamwena lusekelo mu yewo mwana. Mambo mwi aye kechi mwajinga kyaonaika ne. Nangwa bantu bamutwikilenga byabono, mwi aye mwajinga buneme bwa bololoke ne bulumbuluke. Kyamulengejile shanji kumwenamo lusekelo. Angi shi tata ngambeko kimo. Nayile kwa Mushima, kwa Mubambe, mu ntanda yetu koko. Nataine balunda bo twingila nabo mingilo ya Nkambo, ba church elder ba Kawisha. Mu Evangelical Church tujine ne maDC, tujine ne maregion, sa babena kwingila bulongo. Pano ba Kawisha, pa kumona mwanabo umo Kawisha ubena kusapula jizhina jabo mu ntanda ya Zambia ne pangye ya ntanda ya Zambia, ubena kwingila bulongo mu byakebewa, kafulumende na kumwenamo lusekelo ne buneme mu yewa mwana. Pano kwi abo, pa kwisamba nabo, ke kintu kya bunonshi bwakila ne kafulumende imwena mu yewa mwana ubena kwingila mingilo. Lusekelo tata lubaya. Pano kye ke kya kwimutundaika anweba baana betu amba, mumvwishe ne bibiji, nga kuji kintu kyo tumwenamo atweba bansemi buneme, nanchi mwi anweba baana, kechi na mambo a kubatu amba mwi baana betu, mambo mubena kwituletela byawama mamu mo musebeza ne. Bulumbuluke bwine bo bo tukomokako. Bulumbuluke, tata Kawisha, bwakila kundetela silver ne gold. Bwakila kundetela motoka. Bulumbuluke ke kintu kyanema kilengela nsemi kumvwinamo buzaka mukachi ka bumi. Mambo ba bantu bakamba amba mwasema mwana. Babena kutazha mu kuba amba ubena kuleta byaitabilwa ku bantu, ku kyalo, ku kafulumende, ne mukachi ka kisemi, ke kintu kyanema. Ba Reverend Musansa, bana, nabo baambile byo baumvwine pa kutentekwa maboko, kwikala ke Reverend, saka bakijitu bansongwalume. Ba Kawisha, nasanta. Kitanshi nsakwamba kuba'mba namusanchila Lesa, mambo mwingilo wa kupatulwa, kwingijila Nkambo, kechi mwingilo wapeela ne. Natambula kino kintu na lusekelo, pano ne na kinemeneshi. Mambo a kwamba'mba mwingilo mwine uji mo na byavula, bya kuba'mba ku bumuntu ke nakonsha ne. Nanchi ke kuba'mba ko ubena kusangalala, akwe sa ubena kuvuluka kuba'mba kechi mwingilo wapeela ne. Pano bino ke nsante kale kwi Lesa, mambo ye witupa mwa kwendela mu ye uno mwingilo. Mwane nakonsha kutundaika bakitwala kuba'mba lwito lufuma kwi Lesa. Ne mu buku wa Lesa muji bantu baichilwe kupatulwako kuba'mba bengijile Lesa. Mwingilo wa bukafunga kechi wapewatu ku bakulumpe ne. Ne banyike bakonsha kwitwa, baingijila Nkambo ne na maana yebapa kwi Lesa. Kuji ndangulukilo imo yabula kufwainwa, balanga'mba awa muntu uya ku bukafunga, yewa muntu wa kwamba kuba watanga ne, wakankalwa kampe kusebeza mu corporate world, kuba waya mu university wauba, ine. Atweba pano ma degrees tuji nao. Pano twasaka kuba'mba ine, byonka byo muji ku ZNBC, nobe nsongwalume, kwingijila Lesa sa ukiji na ngovu. Nanwe muna kwingijila Nkambo, natweba mu bujimi bwa Nkambo, natweba tumwingijile Nkambo sa tukiji banyike. Nanchi nakonsha kutundaika aba banyike baji na lwito, baye mu masukulu bafunde, mambo kya kintu, ba Kawisha, kyaita nge Lesa wakwita, upana lununusho pa kimye ne pa kimye. Sa kuvulula, obewa, kulubamo ne na ujinji balemba, obewa wi kafunga, obewa winganya. Nangwatu amiwa, kechi kyaishile nobe kya kutambulatu ne. Kyaishile kyakosa, kwaji kulombapo, mwaijile kisemi kwajile kuba'mba, obewa mwana, bashobe mona byo bayanda. Uleke nkito mu government, wakonsha kuba develop ye career ya pharmacy ne kwikala mukulumpe. Pano ka wibileke uye, mona bashobe na kuyanda. Bakufunjisha sukulu amba ukakabuluke. So aya picture ya kuba'mba mu mwingilo wa Nkambo muji buyanji, naye tufwana kumukontolola. Lesa ye mwina bunonshi. Ine, ine, kuba nauba regret nangwa pachechetu kuba'mba najinga na twajiji, ine. Lesa wampa mutende. Ne mu kumpa mutende, wami Lesa naye ubena kushinkula bibelo pache pache. Ne bavula bakwetu baji mu corporate world, nge bantana, bakumya ne kwamba'mba kya kine Lesa wakwita obe. Ba Reverend Mukonda batundaikile bakitwala kwipana ne kutwela mu mingilo ya kwingijila Nkambo. Amiwa kyankwata sana ku muchima, kya kuba'mba nambala ya bakitwala kutwela ministry ibena kukepa. Why? Kechi tubena kutala ku munema wa yewa nkito ne. Kampe tubena kutala ku mfweto. That's why bakitwala bakepa kuya ministry. Akyo kibena kunkwata ku muchima. Why? Because ne luno Lesa sa etatu bantu: Baana bami, iyai mwingile kuno, baana bami, iyai mwingile kuno. Bavula baji nobe Yona. Ke jizhina jabo. Pano akwa ko baya, kechi baji na mutende ne. Yona waji kapa na mutende? Ne. Zero. Atweba bamo, after school, naile mu kuba train pa NORTEC, napwisha, napwisha. Natendeka ne nkito. Pano mutende ne, until I went in the ministry. Pano mu ministry twamona lusa lwa Lesa. Kechi mujipo na regret? Ine, kizhila, tata. There are greater blessings. I have friends whom we finished school same time, but they are directors. Pano they come to me. Anweba muji na mutende. Mufumya pi? Ba Doctor Agrippa Ilunga, bajinga ba leading elder ba kino kipwilo, baambile pa munema wa kwikala na kafunga pa kipwilo, nangwa saka pakiji mingilo ikwabo yavula yavula kupwa ne. Kipwilo kyonse kya mu Evangelical Church kyafwana kwikala na kafunga. Kikale preaching point, local church, amiwa mu kuyuka mo natangila buku wa Lesa, pafwana kwikala kafunga pa kipwilo kyonse. Kafwapo kyakonsha kukanya kwikala na kafunga pa kipwilo. Naumvwa, najingapo ku kipwilo kimo amba ine, kanatu tukipwishe nzubo ya ba kafunga. Kana tukibike wall fence, kana mu Kikaonde amba ka? Kana tukibikepo kasukulu kakobenga support ba ka. Namba ine, kaji kwita kafunga pa kipwilo, ye ukemifunjisha mwa kuyukila kupana kwi Lesa. Aya nsabo bino ikeyenga, bino mukobenga byonse. Akwa ke atweba bene, kikatakata bantangi, ma elders, yetu tubula kusaka kwikala na bakafunga. Mambo tumvwa bulongo. Buntangi bwawama. Ke nakonsha kubepa ne, yaya mwane. Buntangi bwawama. Bumvwanyika bwingi kilela. Pano pa mwingilo wa Lesa twafwana kwikala yo beta mu kizungu amba careful. Kechi kwingilatu amba twimweshenga, ine, ke mwingilo wa Lesa. Nanchi itai kafunga. Ye usakutendeka kwimifunjisha, ne kwimikwasha, ne kwimyuba guide. Anweba twambetu amba support, panai bukwasho ku yewa ubena kwimitangijila, ne byonse byo mukeba pano bikengijiwa. Atwe kyo twena kuba plan, kwimanyako kipwilo pewe. Mwakumva kyo kyo mwajinga mu kipwilo, twikimanya. Kabiji twena kusaka tubike kya kukingijilako kipwilo, wall fence, tukeye kutunga sukulu pano. Onse o ma projects, ne kubayishako ablution block, ne kushimikapo nzubo ya ba pastor yalumbuluka bulongo. Mambo pa kino kimye tubena kubatu rent, kupana ku bantu bakwabo. Paji ma projects avula o twanengezha. Ee mwane, bino kechi akyo bitukanyishe kubula kwita kafunga pano ne, mambo kafunga ye uketukwashanga ku mupashi pamo ne ku mubiji. Nangwa kuno kupwila kwapwile, bantu baubiletu saka besambatu ne kwiimuna, amba apa pono pantu kine petuwamina. Bamo ke bakebe ne kutunga makunka amba bekajijile. Jajinga juba ja lusekelo ne kumonañanapo na bantu bamwekelepo kala, na lusanchilo lwa kusanchila Yehoba Lesa pa mingilo yonse yaingijiwe pa jino juba. Kwimenako ba Byron Kawisha bakopele, amiwa ne Justin Kawisha namba Nkambo mwine emipeshe.